Ci Nakaw kako, u ngangan aku nu Hulam, Ceng A-hwa, wawa ni Namuh a ci Ciid ku ina ku. U mihcaan aku ayza sa 80 ku mihcaan ayza, sa siwawa sa kako sa sepat. Tatusa ku tatama, tatusa ku tatayna. Tawya nay sa u uli ku badahung nu luma nu niyam. Sa midadung sa misatebunan nay i tawya. Ci yamaku, dateng sa ci yamaku, ayah kadihiyang ku awaku sa ci yamaku. Kitin sa tu nanum ya, da i buyu. Pacicin sa tu awki sa mitatuletules. U cayay tu pidadem kami tawya, lihalay kami i tawya. Sa uzuma satu sa, inay tu ku belat sa ku babalaki sa, micaliw tu tu belat. Adidingay kaku sa culculen tayza i pakaduhan. Masikal tu ungayngay kiya pakaduhan. Limek sa kaku i patih niya pakaduhan. Matalaw kaku a katinengan kiya pilimek kaku. Ket sa kiya badahung wahni haw. Ay, a kiya sa mabuhat tu kina taw sa kaku. Mabuhat tu sasani micumud kaku. 老闆, 老闆, tawki, tawki, micaliw kaku tu belat, naay tu ku belat niyam, naay kakanen nu sabasaba ku sa, miculcul ci yamaku tayni, han aku. Sa zek han tu aku misakuli, anu pina ku nipabelian namu tu belat ayza i takuwanan, sa kaw ku amu ku kamu ni yamaku isaw, han aku kiya pakaduhan. Itawya nay sa, tada pakuyuc nu binawlan, nay ay ku nu zikuzan niyam. Sa sapisingat sa, misangaan ni yamaku tu kinatistis nizamika, misanga' tu kanas isaw. Sa anu u pungki sa, tuntun han ni yamaku mi hatini, alahican u iza, anu mahamin tu nay sa, ya nay ay tu kiya nisangaan isu ama. Nay ay tu ku sasingat i tatay'an, han taku ci yamaku. Misanga' tu ci yamaku tu pungki, u kanas, sa izaw tu kiya kinacikcik, tuntunen tu ni yamaku sapisingat niyam. Hang, u tatay'an niyam sa, nisangaan ni yamaku, macacat u tebun, u palengetan sa, matineng ci yamaku ta talu han aku pikutkut tiya tebun, papipazengan tu ta sa. Ama, ama, misatesi tu i uzu ku muta kami, han aku ci yamaku sa. Kelapen tu nina ku a ci yamaku tayza mibakah i palengetan, i papababuyan sa, makelah tu kiya isaw. Sa cay tu putesi. Mahiza ku tatay'an niyam itawya nay, caykasatu ayzaay. Mutay sa kami sa, u kinacikcik ni yamaku misaca tu awk, misanga' tu pungki, misanga' tu cayna, tuntun han ni yamaku tu hatinitini u sakapu, sa u iza ku sasingat niyam. Melaw han sa, anu matumusu, mukayakay ku cilkay niya tatay'an. Amaw, yadah tu ku cilkay, han aku sa, misingat satu kami. Itawya nay sa, ya cacadan ni yamaku alahican, matalaw masenat kiya menah. Ama, ama, masinang tatu, han aku ci yamaku, nay ay tu kiya sasingat, micaca tu ci yamaku isaw. Sa u canan tu hane, han aku, mani awanay kaku, cayka laypuci sa, hicanan pangcah hani. Haw. Misingat sa kami itawya tu nisangaan ni yamaku, u kinaca sa sasingatan niyam sa, masenasenat ku udu niyam. U pakuyuc kami nu Maibul isaw, nay ay tu ku nu zikuzikuzan. U saziku sa cay tu, kiya amay tu ku sausi. Azihan ku ama niyam katud kami u saba, mangelu misakuli. Natulu misakuli tu cecay mihcaan milanget. Paanip, miniwaniw, hatiza ku kawaw ni yamaku, uzuma sa mibaw tu buyu' nu ngayngay, ya misa'uciay, mibaw, amal apat tu icang aku, uzuma satu sa kami tu amal kaka, izaw ku mipalumaay tu Ucia kami haw, miucia kami pitpit. Matabal tu sananal kami, miletep tu lesing. U kasinawa masilesing sa, cuma cunus-cunus ku baket sa kami, matabal kami a malkaka tatulu miucia. U zuma satu sa, mibaw ci ama ku tabuyu nangayngay, milihiza tu kami mikapet tu takat, tu tatak. Anu ica ti kialala bawun nuheni a malapet. Sa u zuma satu sa tayni tu malimad itini i Satip, 60 a mihcaan kami a malacawa. Tayni i misikitangay a itiza ku tabakiay ku nademiadan i, kakahna nu milang cay ku sausi sa ku acawa ku. Tayni maluyaluy kami sa, sepat ku wawa ku isaw, tatusa ku tatama, tatusa ku tatayna. U acawa ku sa, 29 nu mihcaan aku, namahiza maluk ku acawa ku i misikitangay sa maletep katepekan nu hiya nu canan kiya nu buyu, matepan kiya misiwasiway a zaysiya, masetul niza ku tektek nu pungkang sa, itiza malahci ku acawa ku 2 mihca, sa hizahiza satu inay mapatay tu ku acawa ku miliyas itini i hekal. Sa abesu sa kaku a misakuli pakan tu wawa sa, sepat ku wawa, tatusa ku tatama, tatusa ku tatayna. Sa u zuma satu ta malimad tayni i misikitangay. Nay Maibul kami haw sa, u tengil nu acawa ku, kapah ku nademiadan i misikitangay Taipei Pinsi sa ku tengil nu talumaay sa, kilul sa, mahica hani tayza kaku i misikitangay mitan kaku, 1 mihca kaku mitan, micakay kita tu katalalan sa, pakalakala aku tu tebus itini i Bataan tangcang, 1 mihca kaku misakuli, maalay taku ku cacay a katalalan, ta izaw ku pikulian aku itini i, an taluma itini Maibul sa, kiya ka sausi ni acawa ku sa, malawahan sa tayni i Tayhuk misikitang. 2 a bulad matekep, inay-inay satu ku acawa ku tangasa ayza. Wawa ku adi adi nay iya sakakaay ku iyu tu micudad tu i kucung iya tatayna a wawa. Ci Kumuda ku sakatusa sa, itini tu i Cintung micudad tu i nenci, mapatay ci ama niza sa, ku picudadan micudaday masa. 10月 inayay tu ku acawa ku matekep i misikitangay isaw sa, tangasa ayza. Sa hizahiza satu sa, izaw ku babalaki ci Mangis tayni mikaykic, ancay pabinamu kina acawa niza tu sapahabay niza tu wawa sa, sepat ku wawa niza sa, a u canan ku kakanen nu wawa, han niya babalaki ni Mangis. Sa pabeli tu pikalukan ci niza, han niya babalaki ni Mangis sa, izaw ku piampay niza tu kawanan tu kungsi sa mipakilacay tu pungki, u sapi, ya sapihapa, u canacanan isaw, ya haligani sa, uiza ku kawaw aku itiza i kangkaw. Na pakilac kaku tu u lalusidan niya i labu nu buhang sa, takelal na ku pising isaw masatademaw na ku pising ni, anu canan, anu sapacek tu lilu, anu haligani, ya sapikuang tu buyu i buhang, ya u canacanan sa pakilac kaku masatademaw na isaw. Sa talumaluma tu tahkal nay i labu nu buhang sa, masat uiza lumeniay. U sapek u mata anu mihini mimelaw citanan sa, belat belat sa ku mata. Anu matawa sa, ya ngipen masengi-sengi sa ku ngipen. Mahiza ku misikitangay malukay, u kakadihian tu ku misikitangay. Malalum kaku inayay tu ku acawa ku sa, aya anu mauzipay ku acawa ku mahini tu. Nika isaw nay ku lipida nu acawa ita sa ku balucu ku makamelaw tu taw isaw mitapal. Aya kaku sa kaku, alahicaan muangic kaku, cay pamelaw kaku muangic tu wawa. Matalaw kaku malalum ku wawa. Mabiya tu ku wawa ku ta malalum kaku misangzay itini i patih nu ya sikusya nu misikitangay. Ya kakawaw na nabu sa mituhmuk, tuhmuken nuheni sa kakapah mutizeng, ahcica tu ku buhang. Anu mahini mita mutizeng, yadah ku sipun malataw kiya kila, macad ya malahitay. Mahiza ku kakawaw nuheni mangelu misikitangay. Ay, ya acawa ku haw tu sa ku kawaw. Miukubuy, micuzuh tu daysiya, makutaluan ku ngangan. Haya sa iya nu ayawan, ni Talutana sa, kiya inay ku iza atam daw ci Talu. Sa ciniza sa, u tengil tu nu insi ku zananay tahkalay. Ci ila mahini, izaw ku mapatayay sa. Tawya tu matineng kiya cabay niza nu ayawan nanay tahkal ci Talutana. Hanaw inay na, sahalhalen aku kiya balucu' ni Talutana. Puneng mitiku, masasetul ku daysiya. Sa cacay amang izaw ku pina sa, balaki tu ku wawa aku sa sepat sa, ya asa tu ku nikan kiya, caay tu kataneng. Sa sibalucu' sa tu kaku sa, melawahan sa izaw ku pikalukan tini i 聯福, misanga'ay tu zikuc, hayu pii. Maladay kami ta sakakaay ku wawa, ci Meniha aku sa, tung ipan kami. Pii apa na sa. Itiza kami misakuli. Uzip satu sa, tanengay mukan isaw sa. Maimelang kiya sasabaay aku a wawa ci Mefang sa. Maduba kiya wawa manyan miawaw i takuwanan sa, mabulikat ku mata nu wawa su ni Mefang sa, kiya wawa manyan, payza sa miketun i lakulakuan, caay kapayza izazan sa, mahini sa, micinca tu kaku isaw. 科長也通過，還有副，我在那個 tatusa, sakatatu 班長呢跟我同姓，曾月娥, sa, 他不簽, celitan aku kiya hiya, 那個請假單, celitan aku, 我沒有做壞啊，他就班長呢，暈倒，故意的，你暈倒是你的事，不關我的事。 我是有撕這個請假單，因為我要撕請假單，你不同意呀。老闆科長都同意，你為什麼小小的官你不同意？Sa kiya bawa aku, taluma' satu kaku. 然後就第二天 mikilim kaku tiya tangasa i tu siwa naku a kawaw 職場, u tatipulukay sa, u kalahukan 用那個中午的時間去找，也很近了，半個小時騎摩托車, sa matepa aku, 好，我明天就開始上班, naku kiya itiza i 公司. Hang sa, hang sa kiya hiya, kiya tawki isaw sa, kiyu malimad kaku tayza i misatatipulukay. Sa na itiza i misatatipulukay, tangasa i pialsan aku maluk isaw. Tangasa ayza balaki tu ku wawa aku sa. Ya tasa katusa, misakuli tu, pahanhan a micudad kami. 2個月吧, sa. Hiya i samukinay sa, makamal tu 600. Papicudaden taku tu siya, siya ci maka i tu micudad. Makamal tu 600, ukayka i tu micudad, hiza satu caay picudad ayza. Kiya sakatatu sa aku a tatama a wawaan, mahiza i isaw. Kaku, hay, sana ku pahabay ku wawa aku sa kaku sa, tayni tu kaku itini, 那個聯福成衣廠, tayza kaku misakuli, maala nay ku pitu siwa a patek tu, tu cacay a bulad. Sa mahiza sa, ya sasabaay aku a wawa maimelang. Macakat ku akuti' nu hiya niza. Ya wawa maku sa maduba miawza takuwan, mahini mahini. Kiya wawa isu sasabaay usal ngacay tu ku mata mimelaw sa. Mabilbil tu kaku, mihiyanay kaku mihiya isaw, micinca sa. Ya 組長呢，科長組長都通過, aci han kiya 領班呢, caay ka hasa mi 簽名. Ucanan sa kaku sa, celit han aku kiya 請假單. Caay tu katalaw kaku tu ipabaway sa, tangsul sa tu ku kataluma'. Paising kaku tiya sasabaay a wawa ayza. Hatini tu ku kamu aku, kukay.